Aro ba chari se buri ma. Khalai ni ayong kla. Bung thoimo tini khe iya hor ni sui tan jora bung thoi tini bo jora wo kuno phehmani. Ma phehmani bausa tong khalai ha. Khalai ye tini chung jai khe lai ou, time bausa rao khapai khe chung hakho tinglai nai chini ayong kla no. Bo khe hakho toimo, hakho chaumo. Bo khe chini mistri houhgra. O bo chini sombadik. Kutek chao khe, khukui het kui khe. Flag no tongnai. Hingkhe hakho chaulai ni, ayo plat no pho naima. Solum pha khacha khe sothai chau tong ting le. Bo khe chini sihkhla. Kuai bagan mruh tong bung sa. O tin, tin le chini muila. Muila khosai pho chong ha gorom se. Bahag ke. Ar phom khoi cha tom ta ola log kle u. Cancer thi phom khoi cha he kle tham him le. Yang chi ha kho chong ha kau sa slai ya. Malaria pun. Bai ko ma khai yo ha khe nu. Nung nai khai ni nung bai pura malaria bai ko khai ma thang. Nkhrom jang khe nai. Jang bai, jang bai, jang bai. Ha ko kuji na. Ha ko kuji pai prarthana khe di. Jang phai di jang, bro. Jang phai nang ya, jang phai di. Mama. Aste khe khlai do. Deng do. Aste khe ni. Asa, sadi no. Asa, sadi no se. Abo no sadi, abo ni no se, jang ni se, jang no se. Ai no. To sadi no ni se. Prarthana khe na. Bison thing uaingsouhma se na. Chuha wo tongnai Apa, nini uaingsouhmo, Probhu. Tini yo kmoi, chini mpha sei. Bini rangma, mmang, joto Apa nung snam paimo. Bo purthimbi yo nung hoihkhlai ye jormo khemo. Tini bo purthimbi no yak hoih ye, yak berai ye, chu sorgo raijo wo nung snam paimo zaga wo souh nini thing yo chung yaphaih sa ou. Are sing khe Apa, brouh mnusu sahka wo Apa nung snammo dei yo, uaingsouhmo maya, uaingsouhlaimo, nung rimo dei yo chung ma uaingsouhlai ou. Are pho Apa, chung sorgo raijo wo le chung joto chung thang ha souhlaipai nai sei. Are sing khe Apa, Probhu nung snammo dei yo, brao ni nouhsingkho wo, akhe brao bihih bsai, tei sing yaphang wo brao, chrai ste tongphuh nchi yo, torlou riphi ye, sihkhla souh riphi ye, brao bukphao, ong tongmo bukbom phi ye, brao ni dei yo khe mai nai Apa nung khe phi ye, brao ni nouhsingkho, akhe brao ni bini bihih no yak berai ye bung khui na ha. Tini yo Probhu, brao nouhsingkho bai brao ni bsa tui, achaimo takhum khu joto, akhe bini bihih, nung se Probhu brao ni sahka wo sa ta ya nai hing ye chung yaphaih ou. Are sing khe Apa, tini yo Probhu chung no yak berai khuinangmo dei, Apa, chini mpha sei. Probhu nung zaga kaham snam paimo sorgo raijo, singhason bromna wo souhmai nai se chini thing yo chung yaphaih sa ou bung. Are sing khe tha thainoi chung Apa chini thing yo chung uaingsouhma sainai no. Kromo bai deramo joto no khoma khe ye, tamo bai gothemo tong sing khe nung bai askirba mthoh jani hing ye, chung no tei khouhnai bsala Jisu ni thing yo chung saing ou. Haluk tok tono khusi ya man khe. Hari khusi khe le ma ja no. Long tham no. Godal le godal.